My son, ask for thyself another kingdom, for that which I leave is too small for thee.